Wene yo furoni na sene nga ga nyemu ku rogo Straight Talk TV, gi rimo nga Fozi du rogo gu channel du re, rimoho nga Straight Talk, ni ka piko agu apai furoni nga gu nambu sa rani kono. Ani ka tonaha na ginihe areme, gi bambata regbo du re na gi bambata tonapai du re, mi naberã nga wẽ si angbangba ti aboro. But akid bambiko gu reason mi nazaki gu gi channel re tini nga mi naida gupai nga wẽ kura apai kina ho nga wẽ oni nabi rani ku bitimo. Agu rani naraka gi ngbii no. Agu rani naraka no, ani nga dedede kporo yo, ani kini bi roni a ku bitimo. Ono gu mo na dedede kporo yo, mo ini agu apai namanga kporo yo. Ono furani no, ono nga gini apai namanga kono te. Gupai mi aida ka tonaha na ni areme nga wẽ, gini araka na gini adagadaga nambu sa rani wa ani naraka no. Na gini apressure du ho, gini apai nandu ti woroho. Awiri anarani aino nga agu yo du kporo yo ya. Na gini afaragi du ho ti raka rogo gi ngbii re na raka kporo yo. Awenehe kina tini, agbegberẽhe kina tini. Ani tonaha na wenehe nga wẽ, wenehe nga mustashfa wenengai. Madrasa fu agude wenengai. Security wenengai, ani achaka nga agu apai re te. Gu mo namanga rani no te. Kura apai ho namanga rani gbegberẽhe te. Kono gu areme ka gbia ro, agbia ro kporo yo, si ki gbia ro. Well, agu apai nambu sa rani no mi aida ka pehe, mi asingidaha, mi ki ya wẽ, ginipai na gini namanga were re, mo nga mi furanga tipaha nga wẽ. Anga kina si mi ka fura sa tipaha te, mi nika pe apai pehe re kindi, mi nika ye furoni ti aregbo dunduko ka pe agu apai du here. So, mi nika tonaha na gaani apai wa ani namanga gaani apai na agu ahe du wa budget na wa ani narimi so rani ku rogo kura apai adunga humehe tirani ya. Ani tonanga ha mbata no ho na gupai nga wẽ mo gbari masalan mi. Bambiko mi nafura rogo gi example ya si amanga re. Mi ki ta bihe nga wa du marã adu mi namanga sunge amanga, mo nga mi nunga ka dianga gupai mi nabi akpara na nere na oro rogo we na araba ti vion re, mo nga mi nunga ka dianga na buru ba gi ba nga arabe ka oro nga rogo ka tumo ho. Ono ho pa dani ti gupai nga wẽ mi asungu here mbata fu mi nyasi tumo tumo ho, mi kini gbani si nye ka mo tumo ho bere tipaha ya. Yani ka tumo tipaha in installment is not a bad thing. Gu gbegberẽ pai du rogo yo nga, gu straight du rogo yo mi apehe re. Bambiko gu ringara naraka rogo yo re, si tigaha kia. He du ani ni re, si adunga zio nga ni te. He re nga boro nazio boro tipa pa nga wẽ mo ye areme ka dia ba pe, mo ye ka manga were te. But ka mo aida ka diaha, mo nadiaha dia. Ho na disadvantage kina tini nga gupai nga wẽ ka mo atumonga ho ti regbo ya na ka mo atumo ho ka ti anyasanga ya. Mo nika ta nga hiyo hiyo, o baden mo nika ye ni ba sa mo ki ya ka ngera ngera. Awiri akumba ki ye be si ki tumba agu ani ki dia ku ba ga marã ki ya gba. Tipa ginihe du ani arimi so tirani tini rogo agu apai adunga humerani tini ya. Mi nafura tipa pa nga wẽ mi nga victim nga gaha already. So since then mi amaka gupai re, mi naidanga na ni bere te, gupai re amangi ro kuru garã. Mi ki learn gi lesson tini, mi ki makaha. Mi namanga ha bere te. Ka mo dungura ga marã rogo gi ngbii du re nga gi ngbii ani adu ani rogo yo re. Ka mo dungura ga marã ki mangi, dungura wiri bero. Ki mangi ga wiri marã 10,000 ko wala kam ki da mo no ki na ngbe ga arabe nga 10,000 ya gi ama gu. Bas mo aida rogo gi ngbii re nga muwasalat. Mo ku di ga muwasalat, mo ku gbari ki ndu na ni ka ndu ki ta, si ki ta na mo ku basunge yo ni, na mo ku shopping yo ni, gasi awiro ku school yo ni yo gu. Wala na manga gi pai re ma sa hini ba stress tirani. And then on top of that, aki gbari bere ki di mortgage kina kurii. Mortgage nga gi apai oni nagiaha nga boro ngbe kporo, boro ngbe kporo, ani nangbe ka ha no re, it's a lie, boro ho nangbe kporo na cash rogo gi ngbii re te. Kporo yo ma ngbe kporo ni na cash furani. But here he, ono nga cash boro angbe kporo na ni te. Ani agianga tirani na ni te, na agu aboro du kporo zatu agianga tirani na ni te. Mo ngbe kporo kindi, mo mama zogba andu ro ye kindi. Fugo mo nga ni te, but mi napehe tipa gupai nga wẽ, mi regbo bere ka sungu sende te. Mi naida gupai nga ka sungu sende tipa garã dunduko nga wẽ, mi anye mi arabutu tire. Mo namanga sunge nga biata. Ka si boro du nga mo namanga sunge maktabu yo, mo nika ndu ku maktabu yo, mo ku ta yogo yo, mo ku ndu bere ka bi gu wiri pai mo ka manga. Aida mo nika gu mo nga kumba, mo nika to ka gene Uber yo, wala mo nika manga wa gu nga sungo kporo mo na sungo kporo te. Raka nika du were si ki du wa si amanga te, ndu mo ma gbinza. Ani pe nga ha were nga wẽ, for example, gu deni nga ga bank re, ya diaha tipa gupai nga ka ngbe kporo na ni re. Deni du mo nika diaha be bank, ka si du nga mo namanga sunge, mo ki ndu kini di deni be bank. Gu deni re nga ka mo ida bakere kporo, mo du ka mo di deni be bank nga 500,000 dollar. 500,000 dollar, mo ka diaha be deni, i kini ya foro mo nika tumo gu deni re tipa 30 sana. 30 sana, gana re wa 50 sana. 50 sana ya jamaa, zaidi 30. Mi ka na gi pai re kindi da wari na ni. Gu zamani mo ka bi da ka nyasa ha re, mo na mo da ru na 80 sana. Hukuma ti ga reno are. Ka si du nga gu dee bero nga gu yo nga hard working te, ni ka catch up na ni ka tona ka tumo gu yangada ha re ya te. Ka mo zere bebere gene mo ma zera. Gu bambu re ma nye, hukuma ma dia ha. Ka si du nga we zatu mo zera nga zera nga we, mo kpi akpi wala kura fu mo ngiro te. Mo ma gbinza. I kini di ro, kini ndu kini ba ro aged care yo. Yo i na ngera ni fuo gbinza aboro. Hukuma kini ba gi gu ga kporo re. Kini di gu marã re ya si du ya ngera fuo ro na ni ku aged care yo. Gu ngera fuo ro aged care yo nga ginihe? Nga be so gi ha ni ka tuda ku ngbaro gu suru ba boko re gu apai re i na ngera fuo sosono aboro. Ki di ba dumbu mo nye du mo ro khalas mo du inta, mo sungo yo re mo ma nyasa. Ka gu mi na du nga ho zatu ka ngera fuo ro ya mo ma nya ko yo ga ma. So, kura pai kina ho si adu gu pa nga we, ani ta manga ha kini ngere ku mbata yo. Aira gi ngbii du re re, apai du tipa yo nga we ya vungu yo kina rogo gi ngbii du re re, ki vungu atitatita yo kina rogo gi ngbii du re re. Gu bambu tita ro kpi ti he. Na ma tona zamani nga gu aboro tona ya ngi kina ha re. Gu bambu tita ro kpi ti he. Si du, ni ta kpi, mo ku di ki bage, mo ku no bara ki ngbe kura bambu. Na agu awirani a na ye na yo. Gere gba du du re re ka ngbe ka kporo. I na ngbe ka kporo, bambiko gono yo kindi. Ka gana ni du a rame nga 20, 25, aywa. Gu 30 sana re, by the time ni ka da nga 45, khalas. Ni ti gani kporo. Ni ka tona ka enjoy gani kporo, wenengai nga ni na mortgage ma ya sa ni ki sungu tihe nga kina ni ni sa ni lahadi. Ka ni tebi ku pa ti nga we khalas, u na da ka ndu awere ku rogo retirement housing or something. Ni ka bagi gure na gene ho kuari, ni ki ngbe gu ti nga gurfa ue, ni ka ga ku tihe, ni ka nyasa tihe, ka gbinza gani zere di ti nga gure. Gu marã re ti ni kini di ru ti, ni ka ngera fuo gbinza ni. Okay, ahe kina ha re nga super. Ho mo manga sunge ni, i na ku superannuation rogo gamo account yo. Ya, ba gamo, yani ga sunge na tumo superannuation tipa gbinza ro. Nga gu wene apai du ho re na ngbangba. Bambiko mo ka nyasa ni, mo ka gbinza ni re. Gu super re du ni ka ngera fuo ro. Ni ka ngbe ahe foro adawa ni ahe agu apai re. But bi ngi si ngera fuo boro anga ni te. Agu apai na break aboro ni ku sende nga we, zingo rame yuru. Bambiko agu adeni du ti riro re na abaha dunduko re. Mo ni ka ru wa ka du na ngbarago be he. Adeni ti riro biata. Adeni ti riro nga ka mo atoka gene he yo. Mortgage ti riro na mo atoka gene he yo. Aboro ani ye ku rogo nyera na oro be vura ni sungu na zezereda. Ka ongoda nga. Mo ma yugu pa nga mo na sibi nga gu mo na hine hino nga we ka mo nyasa. Ka ani ya wa ani amanga pa na ngbaduse rani nga wa bia ni gire ani bi filani, ni mangi were, ile mi na manga kina wa mi bi gu ko re ku ni mangi were ni, mi na manga kina wo. Ani ni sa rani na exhaust tirani, ani aberãnga pa tipa gaani health ni sa rani te. Ani amerẽ gini asunge nga vuguru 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 vuguru, nga gu asunge zatu boro mo amanga ha ka tiro gure ya. Mo na ndu ki ta manga no re, wa mi na pe gi bere re, mo na ndu ki nda rimi ku maktab, mo ki ta kura maktab, mo ki ndu ka manga Uber, mo ki ta kura ba Uber, mo ki ndu ka giriso maktab, tipa i fu gu pa ka du foro nga gu nga ga nyemu. Gi apai re na baha na be ku pa nga kina gu stress a na rimiso ho, na nga kina rani sa rani. Tipa kina tirani. So, ha ani aida ka manga pa ni, ani berã nga pa garã rani. Ani berã pa garã rani nga how long mo ka nona gi pai du re re. How long mo ka manga sunge, mo ka retirement. Ka mo ta ka geda gi apai re na ba mo ka calculate wenengai, mo ka manga ha manga. Me, myself, mi aye na awire ku rogo gi ngbii re. Gi ngbii du re re gu boro ni ka ya na fere yo were na were. No, no. Mi ayenga kono ka gbinza ha re te. Mi ayenga kono ka ya we, oh, mi ni ka ha re for good or something te. Vura mangi rogo gaani ringara na manga kindi security kindi wenengai te. By the time gu ni ka nyasa ka si vura du nga kina guri, mi mbidi rago be si mbidi ambeda kina ku fara ni kporo yo, mi ndu sungu kina yo ki gbinza kina yo, mi nga happy ka gbinza ha re te. Ka mi na nyingo ro te. So, aboro ni ta manga ha, kini ka ti ogo pa kusayo be mi ri yo nga we, oh, mi ni ka gbinza ku rogo gi ngbii re, boro ho nga mi, wa mi were na gbinza ku ha re te, bambiko mi aidanga gi ringara nga ga gu aboro mo re te. Si na ma si nga na kure re te, khalis, mi ni wo mi aye kono. Gu ngbarago du tiro mo aida ka gbinza tini ku rogo gi ngbii re. Mo ngera left and right, ka mo ino wa ginipai zatu mo manga ya mo na ndu kuari. Warago ni giri ro wu, na Arabia wu, kono re. Mo na kura wiso gu rani nga adee re. Mbugo du berani hare nga gu mbugo nga gaani nga ga adee zatu nga sabu sisi ga akumba. Kura akumba kina nga kina boro ajunubi ni were mi apehe foro re wa ye ye ku rogo gi ngbii re na ku rogo bangisa nyomoro nga we ko sungo ka nge i na nga domino. Mo na bi yo i na dungura tiyo ku rogo shopping center ki ndu sungo ri agu kina ba du in the middle. Ka nge kina domino agu apai re kini pe kina pa mo nga ni mbiri kina coffee ni mo ina agi ahe re same thing. Kini gedi kina newspaper. Ginihe mo amanga kumba na newspaper rogo gi ngbii du re re nga kere ngbii du re re mo ka mbu dee ni sani na agude. Dee na kura wiso ka manga agude kini da zuguru madrasa kini gbari yo ka yara ni sani berewe. Ke ka oro ka ndu ka manga sunge kini gbabare yo ka yara ka ndu ka ngbe eshi kini ye ka ma ha bare ri tarabeza. Kini pasi re kini moi he fu agude ri tarabeza. Ya Allah. Mo undo diaro. Oni mangi apai here nga team wa ku kere ngbii du ani aye ku rogo re. Kwes? Ke ya we oni angbe kporo kina sa oni ngbe kporo oni mangi apai tie oni ki dungura homero na baha dunduko te. Ki ngere fuo tiro ni ki asadi ka ino gupai nga wẽ gu mo re du du re re nga kura re du du re re. It doesn't matter dangani. Ani ini ni ku rogo gi ngbi du re re, ani mangi apai na rogo yo tini nga wẽ ya ki ani dungura berani ka manga were. Ka mo amanga were mi mangi were. Wa ngbe ani kporo kana sa, ani dungura home ra na ba tipa gupai nga wẽ wa ka ani gadiri ka mangaha, ka si du nga home ha ani bi nga si na ndu ani nga wẽ home tirani te, ani ki bagi ro zereda ya. Gu ahe na stress rani rogo gi ngbi re na stress akumba kini stress adee na ba ha dunduko. Ga gi apai mi ape ka foro re nga mo na bi gupai nga account mo na no songoro ga katiri te be gi pai du re. Stress kini tona ka manga akumba ka laste. Kura re bo ha akumba na kpi nga badira. Ani anga adee ka mo na nazera nga badira, gi apai na gi anga o gi stroke mo na re gi ne, gi pai re mo manga were, gi pai re mo manga were. Be gupai nga ana ra nga te. Ga boro memory na ida gupai nga wẽ mo sungu zezere di mo kura on time. Tipa gupai nga ka berã ro relax. Mo ko sedi ka ngera fuo tiro na mo wa mo ka ro ka ngera fuo agude were, ka ngera fuo family were, ka ngera fuo agu aboro du kporo. So dungu apai kana ho mi ka peka ha, na dungu apai kana ho agu ni ka ngba ti kura aboro, kura ha ni ka ngba nga tiyo ya, ba mi ko straight talk du du re re. Mi ni ka peka kono agu apai na mbu sa rani kono agu kura ye kana ho. Pai kana ho berewe du rogo gi ngbi re yambaha nga child support. Banangi. Gu ti ga ra. Gu nga ga child support re. Mi ini ginihe ngbaha tini ti aboro wa gure te. Aboro na mangaha were nga si kini du wa ka ni ya wẽ kalas. Yani ka mi mangi mushkila were si kini da nga mi naida ka manga mushkila na diare, u ki da ani kini kparaka. Gu child support na gi ha re. Ka si du nga dee du na manga sunge. Gari mara kuari. Kumba na sungo kporo ya wene ngai ki ta geda newspaper. Child support kini ri child support dede. Gire ri na da kai mo tiri nga mo du aro na tuma mara. Si kini da ori ti nga mo na gu na gu na ka manga sunge nga katiri. Kumba kini ya mo na gu na gu na ka manga sunge nga katiri yala. Ka si du nga ono maja mo gedi mo ka bi stress tie. Hey, hey. Stress kini gbari ana nga wẽ. Ana da ka manga sunge katiri te be gupai nga mi aida ka tuma child support fu ri te, mi aidanga ka tuma child support fu ko te ya namba ra namba nga 50-50. Ku tini te ngbo du ro mai ma mo mano na gude nga kpo mo mandu si gini ya. Agude ima ye ki rogo agude be roni. Ginihe du si be be nko guhe ya ru kuri ro nga wẽ gi gude re du zatu na ba pa tiro. Gi apai re gbia ro tini. Mo nda na ni gude te. So apai nga katiri si aida ani ta mangaha. Kini bi rogo yo na kini hini hem. Ani asadi nga mo tona ka calculate nga pa ani ya nga masala. Mo na sungo mo ku bi tiro nga 10 sena gidam. Wari du mo aida ka raka ni? 10 sena from now, gidam. Ginipai mo aida ka manga tipa raka ro? Aya boro na gu ni kana wani aida ka gu mi mo ino ho. Lakini hala na berã gaani mustaqbal na gaani health no. Boro na berã pa gaani health te. Boro na berã pa gaani ngbarago te. Boro na berã gupai nga wẽ ginihe du ni ka stress ru te. Ana ye na agude ku rogo gi ngbi re fala na, ana ye na agude ku rogo gi ngbi re i wiriki pai. Gure nga mi ti mi nga gi mission. Aya boro na gaani mission na goals na gupai du ri ni oni ye na ni ku rogo gi ngbi re. Mi ye na agude i wiriki pai, i wiriki pai agude ma ye kana ba ya, ya Allah i ngbe ke ga ya kporo wa gu ya mi ngbe ka hare. Ka si du nga mi agbinza mi ga fu agu ni sa ya zol. I ya mo sunga fuo re mbata no. Yo, sungu kina fuo re ka ngbika gu kporo re. What are you talking about? Man, I will, mi kini gbari aka man ka ndu ku sungu fuo yo te, nga sona aboro na, mi na gbari a ti mi ka ndu ku sungu fuo yo ka wirika pai. Sona aboro na wirika pai, wirika rogo gi ngbi re. Da ya foro sona aboro awirika nga pai te. Wa mi sona ka mbu ti yo, ma zamani awere, awere ti mi a, mi na ndu ku sungu fuo yo. I mbu ti re a ti, agu akporo mbiko ho re mi na ga ko. Wala ke, wala si du i ka ya ti ni wẽ, oh, loser, it's a lie. Loser te. Boro ho na dream ri ni, oni aida ka raka rogo gi ngbi re nga gu sikiri raka nga gu stress nga gu nga mo kuje. Na mane, uru dunduko mo ko mo sexual yo, gi bara paro re du mo ro ma ki ta, o, gi bara paro re amamanga agu apai re. On top of that, ani nga Africa ni, ani aidanga gu pai nga massage ate. Ani aida gu pai nga massage te, gi de agbagara na da da na tiru, boro na da ka ndu tipa kina ra massage te, gi asingia na manga ha re kumba. Mo mangi he mo ku ndu te, i ki tutu ku mo wiri agiro yo, gu wiri amuscles nga ga abero re, gu wiri angbazungaro re, gu wiri nga mo na ngere fuo tiro. Mo ngere fuo tiro. Mo ki sungu ka ma stress a tiro na kina sunge nga katiri ya. Mo ki sungu mo ku ndu ga wiri outing a kaman. Mama ga wiri outing ki ndu ki nda mangi re ke wiri a tiro, mangi, ki da ki nda riga ha zegi yo. Ka nyenga ani ki sungu na kporo tu wale kini ri kina mula kombo no uru dunduko, kini ri kina gire kumba mo na ri mula kombo a mo ku ndu. Aga mo dungu aboro ho amanga mula kombo gure. Si na depend se gu mo na aida ka ri. Aboro na aida ka ri KFC rogo gi ngbi re. So, si du nga gu pai, gire nga tona tona gi channel, mi nika fresh pa pai no uru dunduko, no to uru dunduko, zamani mi ka ni bihe.